Đi hát là ta kiếp nhá, anh em má ơi. Đúng là, đúng rồi, em má nên nó pha sương cho là bà yêu, nhắn hoa thiên đào đi đó ai ơi, biến đi đâu. Chắng đảy thông póng péng phi ꞌnọng, chắng đảy póng ai kéng ꞌnọng đó năm mà đảy ꞌcốn ꞌcơn đế, ꞌnhính ꞌmí, ꞌchua ꞌcốn ơi, ꞌmá đảy ꞌnhính sướng oai ꞌlới ꞌcơn đế, ꞌnhính ꞌmí ná ꞌnọng. Ui, ui, ꞌnhính ná, ha, ui, ôi, ꞌmá sướng ꞌcơn đế, ꞌmá tang đi đâu, chắng ꞌmí mú anh ai, ꞌcốn ꞌnị pay đi ná muôn ꞌmướng đón tổn ꞌcơn đế đúng ꞌnọng. Hả, thế thì đi đâu? Hả, thế thì còn hăng má, có ꞌmí sướng muôn ꞌmướng ꞌmá đón tổn ꞌcơn đế ꞌnị ơi, ꞌnị ꞌnọng ơi. ꞌNị ꞌmí ꞌpá ꞌhụ khắp ꞌchạu ꞌnị, phi ꞌnọng ꞌnị. Phua ꞌmắn ꞌnị, ꞌhụ khắp ꞌnị ꞌnị, phua ꞌcọ ꞌhụ, ꞌmía ꞌcọ ꞌhụ đảy ꞌnị. Ai ꞌcọ hên ꞌpứng sia ꞌmá ꞌchạ ꞌsám ꞌsịn ꞌtông sông sia. Điêu đi ꞌnọng ꞌcọ ꞌmắn ꞌmá ꞌchạ. Là điêu ꞌcốn ꞌpứng ꞌsịn ꞌnặn đi, ta đảy ai đi. Hả, ô, ai ơi, ꞌluống ꞌcốn ăn cắp chắng ꞌhại nả. Tin sai ꞌnọng nả, chắng đảy tốc ꞌdan ꞌná, ꞌmá ꞌcọ đảy, ꞌlới ꞌcọ ꞌnị nả, tin qua ꞌnhính ꞌnị ꞌnọng, chắng đảy tốc ꞌdan bản, ꞌmá ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng. Ăn ba tốc phai chắng, ꞌphướng ꞌphạ, ꞌcọ ꞌmá kén sương, ꞌlới ơi, ꞌmá hên song ké năm, ꞌchốm căn ꞌmắn ꞌngáy ꞌcọ đế, ꞌnhính ꞌmí nả. Đi đa ꞌquá ai ơi, sau ba căm năm mà điêu, ꞌmắn ꞌmí ꞌquáng khảu nả, ta ꞌmắn hên mú anh ai ꞌcốn đi ꞌnọi, điêu ꞌcọ đế ꞌnhính ꞌmí nả. Chắng hên ꞌcọ, phi căn nả. Sau ꞌcọ ꞌmá ꞌtướng sửa đảy, ai ơi, phen đi, điêu ꞌcọ ꞌmá ꞌtướng ꞌcọ. Sau ꞌcọ ꞌmá ꞌtướng sửa đảy, pê rô, ꞌtướng ꞌcọ ꞌmá ai nả. Thằng ba ba, thằng bảy, thằng năm, thằng qua. Chắng ꞌmá hên bể. Bác ꞌnị kin ꞌcốn ꞌcọ đế đúng ơi, ꞌchua ꞌcốn ơi, ꞌmá đảy ꞌnhính sướng oai ꞌlới ꞌcọ đế, ꞌnhính ꞌmí ná ꞌnọng. ꞌQuám báu ꞌmí, ꞌnhá bác pay tứm ꞌtén pay nả lai ꞌnớ ꞌnị ꞌnớ ꞌnọng. Ai, ꞌnị nả, ai ơi, ꞌnị ꞌmá đăm, ꞌmá ꞌnị quay đảo, ꞌnị nả. Bác nả, chắng kin hua pa ꞌcọ cái pa, ai ơi, ꞌnị nả, bác sướng đang kin, hua quảng bán, cái pa, ꞌnị khỏi, chắng ꞌnị nả. Đi chọn có muốn gì. Hả, ô, ai ơi, ꞌnị ꞌmá kin, ꞌmá nả, cái ꞌmướng ai, ꞌnị nả, ꞌquám, ꞌnị nả, ꞌnị bên cả bố, cái đấy đúng rồi. Ôi, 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 tám ba xưa chết dở, tiệt ꞌquám nó đây, ꞌquám nó đây. ꞌMá hên ai kéng ꞌnọng ꞌnhính sướng oai ꞌlới ꞌcơn đế, ꞌchua ꞌnị kéng bên ꞌnị nả, đa ꞌnọng ꞌchí ꞌmứn ta điêu chẻng, ꞌchí té pán đé, ꞌkhắm ꞌmắn chẻng khắc ꞌchu, ꞌnhá nả, ta khó đé đi, ꞌcọ ꞌnớ ai ꞌnớ, ꞌluống ꞌháu ha, kéng ꞌháu sướng, kéng đế đúng ꞌnọng. Sắng coi au cỏng. Hả, ô. Bình thường mà giờ nó sống ai ơi, ꞌmá hên ꞌnọng kéng ná hón quảng nả. ꞌNọng ꞌpéng ngắm bác ꞌquá, dú nẳng ꞌnớ lang đô quảng, quát ꞌmá phú ꞌmá ꞌsịn ꞌlô, ꞌnọng ꞌmá ꞌmen ta phé ꞌnị điêu nả ꞌmí ꞌnọng, chứ ꞌcọ đế đúng ꞌnọng. Ôi, ôi, ꞌnọng ai ꞌnọng, ꞌnọng ꞌnọng, ta tản, cau ꞌnặn ꞌmá chếp ꞌnớ, chắng ai ꞌcọ đế, sau phun ꞌcọ ꞌmí ꞌcọ đế ꞌnọng, ta tua ꞌluống nả, ta tung sắm pông ꞌcọ đế. Ai, đặc biệt ꞌnọng, ꞌmá quán kiểu khai, ꞌcọ ꞌmí ꞌcọ đế đúng ꞌmá ơi, ꞌchua ꞌcốn ơi, ꞌnọng ꞌmá đảy ꞌnhính sướng oai ꞌlới ꞌcọ đế, ꞌnhính ꞌmí nả. ꞌMá quê ai khó cùng, hả, cắt cũng mèo ai, ꞌdươn ai, ai, ꞌmá hên nả, ꞌnọng ꞌpéng nả, ꞌnọng chắng ꞌchí ꞌmá tô sáư pảu. Điêu ꞌnọng. ꞌNớ ai, ꞌnọng ꞌchí ꞌmá bao giờ phú chiếm đang, ꞌcốn ơi, ꞌluống sướng ꞌcọ đế đúng ꞌnọng. Hả, ô, ai, ai, ꞌluống ꞌháu sướng ꞌcọ nả. Phủ khuôn ꞌnhính nả, báu chứ hên ꞌmô điêu, kỉ thùng ꞌmô báu đảy đi, ai ơi, ꞌnhính ꞌnị đế ꞌnọng. Ô, ai ơi, khuôn ꞌnhính nả, báu chứ mèo ꞌmô kéng đế đế ꞌnọng, kỉ thùng xe báu chứ ꞌnhính sướng nả, ꞌpưa ba đa, đa ꞌlướng ꞌnọng, hả, ꞌnị Thửng ai đó, phái ꞌnị ná ꞌnọng. Ôi, ꞌnưn ơi, ai cỏng ꞌcọ ba, bản ꞌnị tỉnh ꞌmướng Úc lắm à, ꞌlế, quần ꞌnọng ꞌnị ꞌnớ ơi. Nả táng ꞌmướng Đài Bản, ꞌcọ đảy pay đó, hăng ba bắt tơ kiểu, đi chưa là sống má đài, ꞌcốn ꞌcọ đế phi ai ơi. Ôi, ai đó. Nó báu phát văn nhẳng ra lo ý nó. Cái niệm phát ý. Ý lo, và nhắn tao lo. Cái niệm ý ép khắp bác sao. Mình có chứ đu văn cùng, mắt tao sẽ lòng bản. Ai ơi, có chứ say giáo giảng, mông mưa, mắc cuống tác, cuống mương đấy nó. Sừng cái này, cái này. Ôi, ꞌnọng ꞌhặc à, ꞌnọng ꞌhặc ơi, cái đi ꞌmá dăm ải đó, ꞌhướn ải đó, tôi cứ cắm tăng cái có ꞌnọng ơi, ꞌnọng chắng khảu, ꞌmá tăng cái một cái làn ải ꞌquá, sai ꞌchớ ải đó. Pá ꞌngai là phúc cùng hón mí săng khả, ꞌnọng ꞌhặc ơi, săm ꞌto kin phác ngả, hút ta kiêu bất đẩy, nhánh báy ải ính đủ quần, ꞌmứng ꞌnị sai ꞌchớ ải ꞌnị. Chếp chảy cái đi nữa. Báu ꞌchư ꞌnọng ꞌchí kin hua pa phúc cái ꞌquá, ꞌnạ ꞌmá đi, ꞌluống ꞌpéng căn ꞌnị ꞌnạ. Khong ꞌháu kéng sam ꞌháu ꞌnị ꞌnọng. ꞌNọng ꞌhặc à, ꞌnọng ꞌhặc ơi, săm đaư báu mí pa tô đuông, ꞌto túng sam pỏng, săng nả, tong ꞌto đe nó pỏng, tong báu đi ao, tuân hảư ꞌmá đi sai ꞌchớ ải ơi. Ải à, ải ơi, mải đi, ải ꞌnhắng hú ba ꞌnặn ꞌnặn đê, ꞌnọng chắng ꞌmá sương sương ăn ꞌvạy đê, ꞌcứn đi. ꞌNọng ꞌhặc ơi, cái đi à, sai báu. Đã đé đi chẻng, chỉ, chỉ há tảy, mạc nông đã chỉ cái à, say nữa, say trời ai nữa. Thâu, say say nữa, số tướng tàu bàn tả, kén mương ai na, hoa pa pô kêu, bắt tàu pầu, đã nó hút năm mai nữa ai ơi, nó. Sống ha cá nông, ha cái, cái tăm to đẩy, cái tăm to mi nê, có thứ mi hoa pa pô cái păm, sớm nông hai của ba tem đó. Thứ mi hoa quảng păm cái mỏ, cái lò nông, ha cái mắt đi tỏ, cái tem, téo đầu, cái đầu, là cái đường, cái cái, chẳng nên téo nông hạt nông. Há ba đàn sau, có dươn bất đẩy, sẵn đây nông hát tài, điều đó sai trái ai ư. Má dàng cần, đó là tình cảm, đó ai ơi, nó. À, hơn đấy được anh, có biết đàn trai đi cút đồng bản, đồng bản thả, khỏi ta kiếm tuổi vậy. Ôi, nông ơi, ai toàn, sau ba tem muốn phun, tê ba kiếm phun, giá xin bởi cái cái đi so bất đẩy, đi ngồi tùm, kết ba kiếm kỳ ní, xin mến hát, của mít đàn sau ba. Cái ni bắt chúng tổn, đã tay cái bàn, đắc tê đo quá sâu mắt. Ổ, kết bạn sâu chân mắt ảm, xin hãy sai chờ ai ơi. Ờ, chờ. Ê, cái ni. Thì là ý sai tản, học cho khán top đó nữa, vì nó người sai, có trái nữa. Cái ni, ai có chẳng chứ không biết à. Năm tết có nữa nông, hạt ơi, à, sai ai nữa. Ai mưng chân cái sàn hè thả năm khốn cho ni pi coi cái quang khốn ỉm. Lòng bàn ở bóng phòng mưng con đỏ sai trái ơi. Ê, siêng cân lê kiểu chính nơi bai nát hòa trời cô nơi mi nê. Lòng hạt ơi, há ba mọt những tê, mắt có bất kém khẩu, mắt có chiếc kém đánh tê đờ đấy chu, hạt ơi, sai trái ơi. Bơ kém peng, há ba dăm tơ măn kém phua nầu, mơ đo nong, há tơ hi bơ kém chầu, phi nong há ba tàu, nhớ nhí kin, tơ quáp, sứ ái mưa na. Khơi đi rong há căn tơ công hén tàu, coi rú dăm à, é nó sai chầu, ái ư. Há ô, ái ơi, nín đi na, thứ dăm ông kéng quan na, chú hướn đại dạo, tê ô đúng nong. Hao, nong ơi, cũng hén má đô coi rú dăm pả con ý. Tàu pha la dăm pi lai, hướn con ý nong, há ơi bản, ái tê bản, ngâm đồng, tê nong há, cún ngâm đấu tê na. Đi đi đô, ái ơi, sáu trắng ba bản, bản hóa hát trời anh, ngân hà hát uống sương cần na, trắng ba dàn tham kháo hòa, hót ngưỡng, quỷ đà, đi đô, đi nê nô. Mua hay tê mắn kín tắt xa, tui đi nong ơi, mua ná tê. Đá mắn kín nhiều niếng tui na tả, pi ơi, chứ ăn phun tốc chén mi khiết o hong, tê ô, khiết sói dòng, cùng bay lòm búa quái, phú năn đo nong, há ơi, song sam ư, tê pin tu khuat tê đo. Ai mưng chân mứt sổn, cú của số nong pẳn, bái chúng cần ní no tai, trời ai ơi. Đi ngơi, mua hay kín bắc xa, mẹ đó à ơi, nơi mua na kín bắc cản, mua kín chan, kín ít chón còn mẹ nó. Hao ơi, nong há cá, nong há cái bất chư bản, văn hóa săng cứ đỡ nong há cái bất chư xã văn minh săng đi, sai trời ai đi. Quê xã quê ai, đâu biết cán bộ, ai chỉ đủ khổ, săng si đẩy, năng tố hòa, cá vấn đề nong đà, đã nong tót hé hòa trời ai ư. Ai ơi, thấy đi, Ôi, xem phá tàn, ai, còn nong sai kia, rõ ràng. Phiền phiền mau hòa, cần phiền phiền nong. Bay, những hơn là má đó nong. Nong há cá, nong há cái tủn, bắt cá huồng hay ai ơi, à, hơn say giáo điểm, đủ cũng đào, ờ, phải tăng măng ảng, phi ơi, chứ tờ phi trắng chứ đi, tàu khí bóng măng ảng, rú đèn, trôi măng đi, sai trời ai nọ. Sai ai tê viên cưng, tơ măng ngắt trời hòn, tơ có đá đát cưng đi, bắt tăng mỏng, tao cái khăn sắn, ai mưng trắng pin tà, pa mưng đôi đôi. Nong hák ơi, bắn men nong hák đà, ón hoài chứ đính mắt dám đỏ quá, cái lửa cò, đợt chứ mà sáu to, cái cuồng cò. Mỏ tùm, chàng mắt sáu tùm, cái tai tùm, tê đỏ quá, à, say ái ba na. Ai, ơi, ꞌnọng ꞌcọ khổ phải biết đây, ꞌu ꞌtáng ꞌmứa ꞌhướn. Hao, ꞌnọng ơi, ꞌcọ đi ꞌquám cắp đi lả, ꞌchính báu tai, ꞌlẹo đó ꞌnọng ꞌhặc ơi, ai ꞌcọ đi sai pay hảư. Lai ꞌcốn thổ, kẻ ꞌcọ đe đơ, ꞌpo ꞌme nẳng. Lả ꞌháu nẳng quay sí ꞌtẹ, ꞌpán đi đi, ꞌháu quay ꞌván sớt căn pá hua, khắp ꞌvái băn đi. ꞌChính báu kể, mết đón ꞌquám muôn khong ꞌTáy ꞌháu lỏ, sai chaư ai ꞌnọ. Ôi, ai ơi, khỏi đi bảo ꞌnớ, ꞌcọ ꞌtái ỉn, khỏi ꞌdệt ꞌnọi à, ꞌlương ꞌcọ chắc ꞌva ꞌnhá chuốm mảng ai khỏi săng ꞌnớ, đu la ꞌtái thả ai ꞌnớ. Sắc ꞌmứ ꞌnhính chắng tiếu dăm, ꞌmứ ꞌnớ, khay ꞌnị ꞌmá dăm tham quan, ꞌháu ꞌlướn quê đà, đi đô đúng á, đuống sương căn đế ꞌháu ꞌnị đế ꞌnọ. Xin ꞌnị ꞌnọng bục kheng ꞌmá, ꞌtẹ thứ pay chao ai, cơ quan dú ꞌtáng hiên đôi, ꞌtẹ đô ai ơi, thứ pay ổ cán bộ dú đôi, ꞌtếng xa y viện ꞌmướng, ꞌtẹ ô hăm ba ꞌnhính ꞌtẹ. Ba báu ꞌmứa đơ, đản ꞌpéng ꞌnị hảy, đu ꞌva đảy dóm phó khay ꞌnị nả, ai ơi, ꞌnọ hảy nẳng ꞌtáng dóm ꞌtáng ꞌnị ꞌnọ. Ba ꞌnhính báu ꞌmứa đơ, đản ꞌpéng nả, hảy ꞌtáng nẳng kin béng ꞌpi ơi, hăm ba ꞌpi béng chaư thả, ꞌhứ ꞌnọng ꞌnhính chắng đính tiếu dăm ꞌmá ꞌnớ khay nả. Hăm ba ꞌluống sương căn ái, ꞌcoi dú bảo đơ ꞌpi ơi, ꞌcoi sáu thả, ꞌcoi dú đa thả đa, sắc ꞌmứ ꞌnhính chắng ꞌmá dăm ꞌmá đơ ꞌpi ai ơi.